ပဵၼ်ဝၼ်းလီမီးမင်ႇၵလႃႇ တမ်ႈတီႈႁိူၼ်းပေႃႈဢွၵ်ႇလူင်ႁဝ်းၶဝ် ဢွၵ်ႇၸၢႆးၵၢမ်ႇ မႄႈဢွၵ်ႇလူင်ႁဝ်းၶဝ် မႄႈဢွၵ်ႇၶမ်းလီလႄႈ ႁူမ်ႈပႃး တၵႃႇပရိသၢတ်ႈႁဝ်းၶဝ် ပီႈၼွင်ႉ ၸဝ်ႈတႃႇၼ ၸဝ်ႈဝိၸႃႇ တီႈၸမ်တီႈၵႆၼႆႉ ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ၽိတ်ႈပၢင်းထွမ်ႇတြႃးၼႆႉ ပဵၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်းႁဝ်း သြႃႇတၵႃႇ တႃႇတေလႆႈထွမ်ႇတြႃး ႁေႃးတြႃးၵၼ်ၼႆႉ တၵႃႇႁဝ်းၶဝ် ဢွၼ်ၵၼ်ၼင်ႈငၢႆႈလူမ်ၸႂ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ ၼင်ႈသေလႄႈ ထွမ်ႇဢဝ်တြႃးၵႂႃႇလႆႈယူႇၼႆႉ ၸဝ်ႈႁဝ်းမဵတ်ႉတႃႇထိုင်ၼင်ႇၼႆသေလႄႈ ၽွင်းယၢမ်းဢၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းမဵတ်ႉတႃႇတြႃးၵႂႃႇၼႆႉၼႆႉ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၵူၼ်ႉမႃး ၼဵတ်ႈမႃး သၢၼ်မႃး မူၺ်မႃး ပိူဝ်ႈၼႆၸိုင် ၽိုၼ်ႉသၢႆႇဝၢႆႇလူမ်ၵၼ်လႆႈ ငၢႆႈငၢႆႈလူမ်လူမ်ၵူႈၵေႃႉၼႆႉ ၸဝ်ႈႁဝ်းမဵတ်ႉတႃႇထိုင်ၼင်ႇၼႆသေလႄႈ မိူဝ်ႈတၼ်းၼၼ်ႉၼႆႉၼႆႉ ဢၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း တေမႃးမဵတ်ႉတႃႇတြႃးပၼ်ၼႆႉ ႁူဝ်ၶေႃႈတြႃးတႄႉဝႃႈ တီႈၵတ်းယဵၼ်ၼႆႉဝႃႈ။ ဝႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ တီႈၵတ်းယဵၼ်ၼႆႉ ၵူၼ်းႁဝ်းၵူႈၵေႃႉၵူႈၵေႃႉ ဢမ်ႇဝႃႈၵူၼ်းႁိူၼ်း ဢမ်ႇဝႃႈတၵႃႇ ဢမ်ႇဝႃႈသင်ႇၶႃႇရႁၢၼ်း ဢမ်ႇဝႃႈၵူၼ်းႁဵၼ်းပိင်ႇၺႃႇ ဢမ်ႇဝႃႈၵူၼ်းႁႃပၢႆးမၢၵ်ႈမီး ဢမ်ႇဝႃႈၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်သိုၵ်းၵၢၼ်မိူင်းၼႆႉ ယိူင်းဢၢၼ်းလူင်ႁဝ်းသုင်သုတ်းၼႆႉ ပဵၼ်တီႈၵတ်းယဵၼ်ဝႃႈ ၸွင်ႇၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈဢႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ယိူင်းဢၢၼ်းႁဝ်း။ ဢၼ်တီႈၵတ်းယဵၼ်ၼႆႉ တီႈၵတ်းယဵၼ်သုင်သုတ်းၼႆႉ တွၼ်ႈတႃႇၸဝ်ႈပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇႁဝ်း ပဵၼ်သင်လႃႇၼႆႉ ၼိပ်ႉပႃႇၼင်ႇ ပရမင်ႇ သုၶင်ႇ ၼႆဝႃႈ။ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်တီႈၵတ်းယဵၼ် ဢၼ်ၶိုၵ်ႉတွၼ်းဢဝ်ဝႃႈ ၸွင်ႇၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈသင်လႃႇ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ တီႈဢၼ်ဢမ်ႇမီး လေႃးၽ တေႃးသ မေႃးႁၼႆႉ ဢမ်ႇမီးတီႈၸႂ်လမ်ဢႃႈ။ ဢမ်ႇမီးတီႈဢၼ်ၶႂ်ႈလႆႈ ဢမ်ႇဢိမ်ႇတိူၵ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးဢႃႈ၊ ၸႂ်ၶီႈၵေႉႁေႇတႃႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးဢႃႈ၊ ဢၼ်မိူၼ်ၸႂ်ၼႆႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးဢႃႈၼႆ။ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ လုၵ်ႉတီႈၶေႃႈၵႂၢမ်းမၼ်းဝႃႈ ၼီႈတင်းဝႃႇၼႃႉၼႆႉ သွင်တူဝ် ပေႃးမႃးၸပ်းၵုပ်ႉမၼ်း ၼီႈၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ဢမ်ႇမီး၊ ဝႃႇၼႃႉၼႆႉ ဢမ်ႇမီး ၵိလေႇသႃႇ ၸိူဝ်းၼႆႉဢေႃႈ။ ၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းဝႃႈ ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ႁႂ်ႈလႆႈႁွတ်ႈထိုင် မိူင်းၶမ်းမႁႃႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ ၸွင်ႇႁဝ်းဝႃႈ။ ဝႃႈ မိူင်းၶမ်းမႁႃႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်မိူင်းၶမ်းဝႆႉယူႇၼႆႉ ၸွင်ႇၼႂ်းၸႂ်ႁဝ်းထၢင်ႇၸိူင်ႉၼၼ်။ မိူဝ်ႈႁဝ်းၵေႃႉလဵၵ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈထၢင်ႇၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ၊ မိူင်းၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ ဢဝ်ၶမ်းႁဵတ်းဝႆႉယူႇၼႆႉ ၼၼ်ႉၵေႃႈ သုင်လိူဝ်မိူင်းၽီ သုင်လိူဝ်မိူင်းသၢင်ၼႆႉၼႃႇ။ မိူင်းၽီႁူၵ်းပၢင် မိူင်းသၢင် 20 ၶူင်းၼၼ်ႉၼႃႇ၊ မိူင်းၽီၼႆႉမီးႁူၵ်းၽုင်ႇ မိူင်းသၢင်ၵေႃႈမီး 20။ ႁဝ်းထၢင်ႇဝႃႈ မိူင်းၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ သုင်လိူဝ်ၼၼ်ႉထႅင်ႈ။ ႁဝ်းၶႂ်ႈၵႂႃႇတီႈမိူင်းၼၼ်ႉ ၸွင်ႇၶႂ်ႈၵႂႃႇ။ ၶႂ်ႈၵႂႃႇတႄႉၵေႃႈ ၶဝ်ၸိူဝ်းၶႂ်ႈၵႂႃႇ ယုၵ်ႉမိုဝ်းတူၺ်းလူး မီးလၢႆၵေႃႉ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ၸူမ်းမၼ်းၼႃႇ။ ပေႃးၼၼ်ၸိုင်ၼႆ ႁဝ်းၵႂႃႇမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆ ၸွင်ႇတေၵႂႃႇ။ သင်ႇၵေႃႉတီႈႁိူၼ်းၵွၼ်ႇၶႃႈၼႆႉ ဢႃႇ ပႆႇတၼ်းၼႆႉၼေႃႈ ၵၢၼ်ၶႃႈတိုၵ်ႉၼမ်ၼႃႇၼႆႉဢေႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼႆ ၸင်ႇဝႃႈ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈပဵၼ်မိူင်းၼၼ်ႉၼႃႇ၊ မၼ်းမီးတီႈလႂ်လႃႇၼႆ မီးတီႈႁူဝ်ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ။ ၸႂ်ႁဝ်းဢၼ်ဢမ်ႇမီးတၢင်းမႆႈၸႂ် ဢမ်ႇမီးလွင်ႈၸႂ်လမ် ဢမ်ႇမီးၸႂ်ၶီႈၵေႉႁေႇတႃႇ ဢၼ်ၵၢင်ႉယၢၼ်ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ႁွင်ႉဝႃႈပဵၼ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ။ ၵၢင်ႉယၢၼ်သုတ်းၵႃႈၵေႃႈ သုတ်းၶႅပ်ႈၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ ၸမ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၵႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ငရၢႆးၵေႃႈ မီးတီႈလႂ်လႃႇ မီးတီႈၸႂ်ၼႆႉ။ ႁဝ်းဝႃႈမိူင်းငရၢႆးၼႆႉ မိူင်းငရၢႆးတႄႉ မီးတႄႉၼႃႇ မီးတႄႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဝၼ်းၼိုင်ႈသေတႃႉၵေႃႈၼႆႉ မိူဝ်ႈပႆႇထိုင်ငရၢႆးၵေႃႈ မိူဝ်ႈႁဝ်းပဵၼ်ၸႂ်လမ်တေႃးသၼၼ်ႉ ၸွင်ႇမႆႈဢႃႈ တၵႃႇႁဝ်းဝႃႈ။ ပဵၼ်တေႃးသၼႆႉ မၼ်းမႆႈတူဝ်ၶိင်းႁဝ်း၊ မႆႈမွၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ်ၼႆ ၼႃႈတႃပေႃးလႅင်ၵမ်ႇ ၸွင်ႇဝႃႈၼၼ်။ ၸွင်ႇပေႃႈမႄႈႁဝ်းၶဝ် ယၢမ်ႈႁၼ်ၵူၼ်းၸႂ်လမ်ဢႃႈ၊ ပေႃႈႁဝ်းၶဝ် မႄႈႁဝ်းၶဝ် ယၢမ်ႈၸႂ်လမ်ၸႂ်ႈႁိုဝ်၊ တီႈၼႆႈ ယၢမ်ႈၸႂ်လမ်ၼေႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ပေႃးႁၼ်ၵူၼ်းၸႂ်လမ် ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆ ၼႃႈတႃၶဝ်ၼႆႉၼႆႉ ၸွင်ႇမၼ်းမိူၼ်ၼင်ႇၾႆးႁုပ်ႈၾႆးမႆႈဝႆႉႁႃႉ။ ႁဝ်းယူႇႁိမ်းၶဝ် ပေႃးမႆႈဢႃႈ။ မိူၼ်ၸၢမ်းဝႃႈ ႁဝ်းၵိၼ်ၶဝ်ႈၼႆႉလႄႈ မူႇၶဝ်ႈႁဝ်းတီႈၼႆႈၼႆႉ ၼႂ်းမူႇၶဝ်ႈႁဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ မီးၵူၼ်းၵေႃႉၸႂ်လမ်ၼႆႉၼႄႈ ၵူၼ်းလႂ်လူး မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ဝႆႉ သမ်ႉပေႃးမႆႈလူင်းမူတ်းဢႃႈ။ မိူၼ်ႁဝ်းယူႇၼႂ်းႁိူၼ်းၼႆႉ ၵူၼ်းၼႂ်းႁိူၼ်းႁဝ်း ၸႂ်လမ်ၵေႃႉၼႆႉ ၸွင်ႇႁဝ်းမႆႈ။ မႆႈ။ ဢိူဝ်ႈ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်။ တၢင်းမႆႈၼႆႉ ၸွင်ႇႁဝ်းၵဵဝ်ႇ၊ ၵဵဝ်ႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸွင်ႇႁဝ်းဝႄႈလႆႈ၊ ဝႄႈလႆႈ။ မၢင်မဵဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇဝႄႈလႆႈ ၵူၺ်းမၢင်မဵဝ်းသမ်ႉဝႄႈလႆႈဝႃႈ မၢင်မဵဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇဝႄႈလႆႈ။ ပိူဝ်ႈၼၼ်ၸိုင်ၼႆႉ ၼႂ်းလွင်ႈၵတ်းယဵၼ်ၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇၵူႈၵေႃႉၼႆႉ ႁဝ်းတေလၢတ်ႈၼႄဢၼ်ၼႆႉ။ ဢၼ်ၵတ်းယဵၼ်မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ သမ်ႉပဵၼ်ဢၼ်ၵတ်းယဵၼ်တီႈလႂ်ၼႃႇၼႆႉ ၵတ်းယဵၼ်တီႈၸႂ်ၼႆႉ။ ၵတ်းယဵၼ်တီႈလႂ်ၵေႃႈ ၵတ်းယဵၼ်တီႈၸႂ်ၼႆႉၼႆႉ။ ပိူဝ်ႈၼၼ်ၸိုင် ၸၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းၸၢမ်းတူၺ်း တၵႃႇၵေႃႈ ၼင်ႈငၢႆႈလူမ်ၸႂ် ႁႂ်ႈထူၺ်ႈၸႂ်ၶဝ်ႈလိုၵ်ႉလိုၵ်ႉတူၺ်း။ တူၺ်းတီႈလူမ်းၶဝ်ႈလူမ်းဢွၵ်ႇၶဝ်ၼႆႉ ထူၺ်ႈၶဝ်ႈလိုၵ်ႉလိုၵ်ႉၼႆႉ ၼပ်ႉၼိုင်ႈထိုင်ႁႃႈၼႃႇ။ ၼိုင်ႈ သွင် သၢမ် သီႇ ႁႃႈ ထူၺ်ႈလူင်းၵႂႃႇႁႂ်ႈၼႆႉ လွႆးလွႆး။ ပေႃးယဝ်ႉၼႆႉ ထူၺ်ႈႁႂ်ႈလူင်းမႃးထိုင်တီႈတွင်ႉၶဝ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈထိုင်တီႈတွင်ႉၶဝ်ၼႆႉၼႃႇ။ ပေႃးယဝ်ႉၼႆႉ ၶိုၼ်းထူၺ်ႈၸႂ်ဢွၵ်ႇၵေႃႈ ထူၺ်ႈဢွၵ်ႇလွႆးလွႆး ထူၺ်ႈလွႆးလွႆး ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ။ ထူၺ်ႈၸႂ်ၶဝ်ႈလိုၵ်ႉလိုၵ်ႉ ထူၺ်ႈလွႆးလွႆး ၼပ်ႉၼိုင်ႈထိုင်ႁႃႈ။ ၼိုင်ႈ သွင် သၢမ် သီႇ ႁႃႈ။ ပေႃးယဝ်ႉၼႆႉ ၶိုၼ်းထူၺ်ႈဢွၵ်ႇလွႆးလွႆး။ ၼပ်ႉၼိုင်ႈထိုင်ႁႃႈမိူၼ်ၵၼ်။ ႁဵတ်းတူၺ်း မွၵ်ႈ 10 ၵမ်းၼႆႉ ဝႆႉၸႂ်ႁဝ်းမဝ်မဝ်။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼႆႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢၼ်လမ်ႇလွင်ႈလိူဝ်ပိူၼ်ႈသုတ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ယဝ်ႉၼႆႉ။ ဝႆႉၸႂ်ႁဝ်းမဝ်မဝ် ဝႆႉၸႂ်ႁဝ်းၵတ်းၵတ်းယဵၼ်ယဵၼ်။ ဢၼ်ႁဝ်းဝူၼ်ႉ ဢၼ်ႁဝ်းႁဵတ်းၼႆႉ ဝႆႉၵမ်းၼိုင်ႈ။ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ တၵႃႇၵေႃႈ ထူၺ်ႈၸႂ်ၶဝ်ႈလိုၵ်ႉလိုၵ်ႉၼႆႉ။ ဢူဝ်း လူမ်းဢွၵ်ႉသီႇၵျႅၼ်ႇ လူမ်းၵတ်း လူမ်းယဵၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵၢၼ်လီ ၵတ်းယဵၼ်ၸႂ်ၼေႃႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ။ လဵင်ႉပၼ်တူဝ်ၶိင်းႁဝ်းၼႆႉ။ ဢႃႇႁႃႇရ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၶဝ်ႈၽၵ်းဢၼ်လဵဝ်ၵူၺ်းဝႃႈ။ ဢွၵ်ႉသီႇၵျႅၼ်ႇ လူမ်းၵတ်း လူမ်းယဵၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢႃႇႁႃႇရ တေႃႇၼႃႈတူဝ်ႁဝ်း။ ႁဝ်းၵိၼ်ဢႃႇႁႃႇရ ဢွၵ်ႉသီႇၵျႅၼ်ႇၼႆႉပႃး တေလႆႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ။ ထူၺ်ႈၸႂ်ၶဝ်ႈလိုၵ်ႉလိုၵ်ႉ ယဝ်ႉ ထူၺ်ႈၸႂ်ဢွၵ်ႇမဝ်မဝ် ၸိူင်ႉၼႆ ဢွၵ်ႇပႅတ်ႈ။ ထူၺ်ႈၸႂ်ၶဝ်ႈလိုၵ်ႉလိုၵ်ႉ ထႅင်ႈသွင်ၵမ်း။ ယဝ်ႉၼႆ ၶိုၼ်းထူၺ်ႈဢွၵ်ႇလွႆးလွႆး။ ထူၺ်ႈၸႂ်ၶဝ်ႈလိုၵ်ႉလိုၵ်ႉ ထူၺ်ႈၸႂ်ဢွၵ်ႇလွႆးလွႆးၼႆႉ။ ယဝ်ႉၼႆ မိုၼ်းတႃႁဝ်းလႆႈ ႁဝ်းထူၺ်ႈၸႂ်ႁဵတ်းၼႆၼႆႉ ႁဝ်းယူႇၸွမ်းတူဝ်ၶိင်းႁဝ်း လူမ်းထူၺ်ႈၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ ၸွင်ႇၵတ်းယဵၼ်ၼႃႇ တၵႃႇႁဝ်းၶဝ်။ ၸႂ်ႁဝ်းၸွင်ႇၵတ်းယဵၼ်မႃး။ ၵတ်းယဵၼ်ဢိူဝ်ႈ။ မိူဝ်ႈၽွင်းႁဝ်းပဵၼ်ၸႂ်လမ်တေႃးသၼႆႉ ၸွင်ႇၸႂ်ႁဝ်းၵတ်းယဵၼ်။ ၵတ်းယဵၼ်။ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇၵတ်းယဵၼ် ပိူၼ်ႈဢၼ်ယူႇႁိမ်းႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၵတ်းယဵၼ် ၸွင်ႇၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ ပေႃးႁဝ်းထူၺ်ႈၸႂ်ႁႂ်ႈၼႆ ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ ၵတ်းယဵၼ်မႃးၼႆ ႁဝ်းလႆႈႁူႉတၢင်းသုတ်းပိူၼ်ႈၼႃႇ ၸွင်ႇၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ပေႃးဝႃႈ လူမ်းထူၺ်ႈၸႂ်ၼႆႉၼႆ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသွၼ်ႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်လွၵ်းလၢႆးၵတ်းယဵၼ်ၸႂ်ၼႆႉ လူဝ်ႇသဵင်ႈငိုၼ်းသဵင်ႈတွင်းသင်ၼႆႉၼႃႇ။ သဵင်ႈငိုၼ်းသဵင်ႈတွင်းဢႃႈ ပေႃးၵတ်းယဵၼ်ၸႂ်လႄႈ ၶတ်းၸႂ်ၼႆႉၼႆႉ တႃႇတေသွၵ်ႈႁႃတၢင်းၵတ်းယဵၼ်ၼႆႉၼႆႉ မၢင်ၸိူဝ်းၼႆႉ သွၵ်ႈတေႃႇထိုင်ၵႃႈလႂ်လႃႇၼႆႉ ၶတ်းၸႂ်ၵႂႃႇႁႃၼႂ်းထမ်ႈ ၵႃႈၼႂ်းႁူး ၵႂႃႇထိုင် မိူင်းလိူၼ်မိူင်းလၢဝ်ပုၼ်ႉၼႃႇၼႆႉ တၢင်းၵတ်းယဵၼ်ၸႂ်ၼႆႉ ဢမ်ႇႁၼ်။ မၢင်ပွၵ်ႈသမ်ႉထၢင်ႇဝႃႈ တၢင်းၵတ်းယဵၼ်ၸႂ်ၼၼ်ႉၼႆႉ မီးၼႂ်းႁိူၼ်းၼႂ်းၵႃးယူဝ်ႉ ၼၼ်ႉၵေႃႈမီးၼႂ်းငိုၼ်းၼႂ်းၶမ်းယူဝ်ႉ ၼၼ်ႉၵေႃႈမီးၼႂ်းတၢင်းၵိၼ်တၢင်းယမ်ႉယူဝ်ႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ ၵူၺ်းၵႃႈဢမ်ႇႁၼ်။ တၢင်းၵတ်းယဵၼ်ၸႂ်ၼႆႉ မီးၵႃႈလႂ်ၼႆႉ မီးတီႈၸႂ်ၼႆႉ မီးတီႈလႂ်ၵေႃႈ မီးတီႈၸႂ် မီးတီႈၸႂ်။ ၵႂၢမ်းဢင်းၵိတ်ႉၶဝ်ဝႃႈၶွင်ၼႆႉ ၸဝ်ႈႁဝ်းယွၼ်းၶႂၢင်ႉလၢတ်ႈဢင်းၵိတ်ႉဢိတ်းၼိုင်ႈၼေႃႈ ၶဝ်ဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ wandering mind is not a happy mind ၼႆႉ တီႈပွင်ႇၼႆႉၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ၶဝ်မႃးႁဵတ်းၵၢၼ်ၶူၼ်ႉၶႂႃႉတူၺ်း ၵူၼ်းၼႆႉ လၢႆလၢႆသိပ်း လၢႆလၢႆသၢဝ်း လၢႆလၢႆပၢၵ်ႇ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ ၸႂ်ႁဝ်းဢၼ်ပျူႇၼၼ်ႉၼႃႇ ဢၼ်ဝူၼ်ႉလွင်ႈမိူဝ်းၼႃႈ ဢၼ်ဝူၼ်ႉမိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ဢၼ်ပျူႇႁေၵေႃႈ ဢၼ်ၵုမ်ႇၵမ်ႇမႆႈၸႂ်လွင်ႈလုၵ်ႈလွင်ႈလၢၼ်ႁႃႉ မၼ်းၵေႃႈမႆႈၸႂ်လွင်ႈလုၵ်ႈလွင်ႈလၢၼ် မႆႈၸႂ်လွင်ႈတၢင်းၼႃႈ မႆႈၸႂ်မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈမႆႈၸႂ်လွင်ႈၼႃႈၵၢၼ် ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ ၸႂ်ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၸႂ်ဢၼ်ၵတ်းယဵၼ်ဝႃႈ ၸွင်ႇပဵၼ်ဢၼ်ၵတ်းယဵၼ်။ ပေႃးဝူၼ်ႉယၢမ်းမိူဝ်းၼႃႈၼႆႉ ၼႂ်းၸႂ်ႁဝ်းဢမ်ႇၵတ်းယဵၼ်ၵေႃႈမီးဢႃႈ ၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ႁဝ်းမႆႈၸႂ်ဝႆႉၼႃႇ ၵူဝ်မၼ်းပဵၼ်ဢၼ်ၼႆႉ ၵူဝ်မၼ်းပဵၼ်ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးသမ်ႉ ႁဝ်းၵေႃႈဝူၼ်ႉၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈဢမ်ႇပဵၼ်မႃးလႃႇၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈဢမ်ႇႁဵတ်းလႃႇၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်းၼႆႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ မႆႈၸႂ်ဝႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ၸင်ႇဝႃႈ ၸႂ်ဢၼ်ၵတ်းယဵၼ်ၼႆႉၼႆႉ ပဵၼ်ၸႂ်ဢၼ်တူၺ်းလူမ်းၶဝ်ႈလူမ်းဢွၵ်ႇႁႄ ယူႇၸွမ်းပၸ်ႉၸုပၼ်ႇၼႆႉ မိူဝ်းၼႃႈမၼ်းပႆႇထိုင်မႃးၼႆႉဝႃႈ ၸႂ်ႈႁႃႉ ၸွင်ႇပႆႇထိုင်မႃးမိူဝ်းၼႃႈ ပႆႇထိုင်။ ပေႃးမၼ်းထိုင်မႃးၼႆႉ ၸွင်ႇႁဝ်းပႆႇၸၢင်ႈႁဵတ်းသင် ပႆႇၸၢင်ႈ ပႆႇၸၢင်ႈ။ ပေႃးၼႆၸိုင် မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ မၼ်းပူၼ်ႉယဝ်ႉၼႆႉ ၸွင်ႇႁဝ်းၸၢင်ႈဢမ်ႇမႄးၶိုၼ်းယဝ်ႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈဝူၼ်ႉၼႅင်ႈၸႂ် ဢႃႈ ႁဝ်းၶႂ်ႈမႄးၼႃႇ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈမႄးဢႃႈ။ ဢၼ်ႁဝ်းႁဵတ်းလႆႈလီတီႈသုတ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵူၺ်း ၸွင်ႇၸႂ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ၸင်ႇဝႃႈ ၸႂ်ၵတ်းယဵၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းႁဵတ်းလႆႈၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ႁဝ်းၶႂ်ႈၸႂ်ၵတ်းယဵၼ်ၼႆႉ တူၺ်းလူမ်းၶဝ်ႈလူမ်းဢွၵ်ႇႁဝ်း တူၺ်းလူမ်းၶဝ်ႈလူမ်းဢွၵ်ႇႁဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ တေလႆႈလပ်းတႃတႃႇသေႇၼႃႇ။ တၵႃႇၶဝ် ၼင်ႈၵေႃႈလီ ပႆတၢင်းၵေႃႈလီၼႆႉ ႁူႉၸွမ်းလူမ်းၶဝ်ႈလူမ်းဢွၵ်ႇႁဝ်းမွၵ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၸႂ်ၵတ်းယဵၼ်။ ပေႃးဝႃႈၸႂ်ႁဝ်းမႆႈမႃးၼႆႉ တၵႃႇၶဝ် ထူၺ်ႈၶဝ်ႈလိုၵ်ႉလိုၵ်ႉ မွၵ်ႈႁႂ်ႈ 10 ၵမ်း 30 ၵမ်း 40 ၵမ်း ၵေႃႈ တေႃႇထိုင်ၵေႃႈ ၸႂ်ႁဝ်းဢမ်ႇၵတ်းယဵၼ်မႃး။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်လွၵ်းလၢႆးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း တူဝ်ထူပ်းၵမ်းလဵဝ်။ ၼင်ႈတႂ်ႈတူၼ်ႈမႆႉၺွင်ႇပေႃးထိၼႃႇ ႁဵတ်းလႄႈၵျၢင်ႉၵမ်ၼႆႉ တူၺ်းလူမ်းၶဝ်ႈလူမ်းဢွၵ်ႇၼႆႉၼႃႇ ထူၺ်ႈၸႂ်ၶဝ်ႈလိုၵ်ႉလိုၵ်ႉ ထူၺ်ႈၸႂ်တူၺ်း မႆႈၸႂ်ဝႃႈ ၵေႃႈဝႃႈမၼ်းပဵၼ်ၽြႃးၼႆႉၵေႃႈ မႆႈၸႂ်။ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ တၢင်းႁိူၼ်းၼႆႉ ဢေႃႈ ပေႃႈသုတ်ႉထေႃးတၼႁဝ်း မႄႈသီႇရိမႃႇယႃႇ မႁႃႇတေႇဝီႇ မႄႈၵေႃးတမီႇၶဝ် ၸိူဝ်းဢၼ်ယူႇတၢင်းၼွၵ်ႈတၢင်းလင် ၶဝ်တေမႆႈၸႂ်ၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇဝူၼ်ႉၼႃႇ။ ပႆႇဝူၼ်ႉၵမ်းၼေႃႈၼႃႇ ႁဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈၸွႆႈၶဝ် ဢမ်ႇၸႂ်ႈဢႃႇ။ ဝူၼ်ႉဢၼ်တူၺ်းလူမ်းၶဝ်ႈလူမ်းဢွၵ်ႇၼႆႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႄႈ တူၺ်းလူမ်းၶဝ်ႈလူမ်းဢွၵ်ႇႁႄႉၼႆႉ တူၺ်းၵႂႃႇ တူၺ်းၵႂႃႇ ၸႂ်ၼိမ်ၵႂႃႇ ၼိမ်ၵႂႃႇ ၼိမ်ၵႂႃႇ တိၵ်းတိၵ်းလႄႈ ၵွႆးမႃး ၵိလေႇသႃႇမူတ်းၵႂႃႇ ဢႃႇသဝႃႉမူတ်းၵႂႃႇ ယဝ်ႉပဵၼ်ၽြႃးမႃးၼႆႉ ဢေႃႈ ပဵၼ်ပုၵ်ႉၵူဝ်ႇၵတ်းယဵၼ်ၵမ်းလဵဝ်ၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ တၵႃႇႁဝ်းၶဝ် ၸွင်ႇဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵတ်းယဵၼ်ၼႃႇ၊ ၵတ်းယဵၼ်ၼေႃႈ ၸဝ်ႈၵတ်းယဵၼ်ၼႃႇ။ ပိူဝ်ႈၼၼ်ၸိုင်ၼႆႉ တၵႃႇႁဝ်းၶဝ် ၸွင်ႇယၢမ်ႈတူဝ်ထူပ်းၼႆႉ ႁဝ်းယူႇၸမ်ၵူၼ်းမၢင်ၵေႃႉၼႆႉ ႁဝ်းထၢတ်ႈၵတ်းယဵၼ်ၶဝ်ၼႆႉ ယူႇၸမ်ႁဝ်းၼႃႇ။ ပေႃးၵတ်းယဵၼ်လူင်းဝႆႉ ပေႃးၸူမ်းလူင်းဝႆႉ ၸွင်ႇယၢမ်ႈမီး၊ ယၢမ်ႈမီးၼႃႇ။ မၢင်ၵေႃႉၼႆႉ ယူႇၸမ်ၶဝ်ၼႆႉ ပဵၵ်ႉပဵၼ်ၵတ်းယဵၼ်ၸႂ်ဢေႃႈ။ ႁဝ်းယူႇႁဵတ်းၼႆ လၢတ်ႈတေႃႇၵေႃႈ ပေႃးၵတ်းယဵၼ်ၸႂ် ထၢတ်ႈၵတ်းယဵၼ်ဢၼ်ၼၼ်ႉမီး။ မၢင်ၵေႃႉသမ်ႉၸႂ်ႈ ယူႇၸမ်ၶဝ်ၼႆႉ ၼမ်ႉပႆႇလၢတ်ႈတေႃႇၼမ်ႉမႆႈဝႆႉ ၸွင်ႇယၢမ်ႈမီးၸိူင်ႉၼၼ်။ ႁဝ်းပေႃးပႄႉၵႅၼ်ႇမႆႈၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၼႃႇ။ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ သမ်ႉၶႂ်ႈဢွၵ်ႇဢႅၼ်ႇဢွၵ်ႇပၢႆႈတီႈၼၼ်ႈၼႃႇ မၢင်ၵေႃႉမၢင်လၢႆးၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ထၢတ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ထၢတ်ႈၵတ်းယဵၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးၼၼ်ၸိုင် ထၢတ်ႈၵတ်းယဵၼ်ၼႆႉၼႆဝႃႈ ႁဝ်းတူၺ်းတီႈလူမ်းၶဝ်ႈလူမ်းဢွၵ်ႇႁဝ်း မၢႆၼိုင်ႈၼၼ်ႉ တေလႆႈႁဵတ်းသင်ထႅင်ႈ၊ တေလႆႈမေႃႁူမ်ၸူမ်းၸွမ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ။ မေႃႁူမ်ၸူမ်းသင်ၵေႃႈ တေလႆႈမေႃႁူမ်ၸူမ်းၸွမ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ။ ပေႃးႁဝ်းမေႃႁူမ်ၸူမ်းၸွမ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉၼႄႇ ႁဝ်းထုၵ်ႇလီၵတ်းယဵၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၵတ်းယဵၼ်၊ ႁဝ်းလိုမ်းဢႃႈ။ ဢွင်ႈပေႃးၼႆႉ ႁဝ်းလိုမ်းပႅတ်ႈ ႁိူၼ်းႁဝ်း ႁဝ်းမီးယူႇၼႆႉ ႁဝ်းလိုမ်းပႅတ်ႈ။ ႁဝ်း ႁိူၼ်းၼႆႉ ႁႄႉပၼ်လႅတ်ႇၵႂႃႇၽူၼ်ႉဝႃႈ ၸိူင်ႉၼႆ ပၼ်ႁဝ်းၵတ်းယဵၼ် ဢေႃႈ ၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၵေႃႈၼႆ ႁဝ်းလိုမ်းပႅတ်ႈ ႁဝ်းၵႂႃႇႁၼ်ႁိူၼ်းဢၼ်ပဵၼ်ဢုတ်ႇ သၢမ်သီႇႁႃႈၸၼ်ႉ ဢလူဝ်းဝႆႉ ပဵၼ်မိူၼ်ၵူၼ်းၽၢၼ်ၵႂႃႇမိူၼ်ၼႆ ၸႂ်လဵၵ်ႉၼႃႇ။ တီႈၼႆႈ ႁိူၼ်းတေလႆႈမႃးၼိုင်ႈလင်ၼႆႉ ၸွင်ႇငၢႆႈငၢႆႈဢႃႈ။ ႁဝ်းၶိုၼ်းၶတ်းၸႂ်ဝူၼ်ႉတူၺ်းလူး၊ ဢူဝ်း ႁဝ်းလႆႈၶတ်းၸႂ်မႃးၵႃႈႁိုဝ် တေလႆႈႁိူၼ်းလင်ၼႆႉ ပဵၼ်ၽႂ်လႆႈၵူၼ်းၶတ်းၸႂ် ႁႃငိုၼ်းမႃး လႆႈမႃးႁဵတ်းပၼ်ႁဝ်း ဢၵ်ႉသမ်ႇမႃးၵၼ်လႄႈ မီးငိုၼ်းဢၼ်လဵဝ်ၵေႃႈ ပႆႇယဝ်ႉ ၸႂ်ႈႁိုဝ်။ ၶိုၼ်းဝူၼ်ႉၸိူင်ႉၼႆ ႁဝ်းဢမ်ႇၸႂ်လဵၵ်ႉဢမ်ႇၼႆႉ။ မီးလုၵ်ႈဢွၼ်ႇသထေးၵေႃႉ ႁိူၼ်းၶဝ်ၼႆႉ မီးၸဵတ်းၸၼ်ႉ ယူႇၼႂ်းဝဵင်း ဝၢင်းႁိူၼ်းၶဝ်ၵေႃႈ ၵႂၢင်ႈဝႆႉၵေႃႈ မီးမေႃႇၼမ်ႉ မီးသင် တီႈလုၺ်းၼမ်ႉႁဵတ်းၼႆ။ ၵေႃႈၼႆ ထႅင်ႈပွၵ်ႈမႃး ၶဝ်မိူဝ်းၸႂ်း ပီႈၼွင်ႉၶဝ် တၢင်းဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈၼႆႉ ႁဵတ်းၼႆ မိူဝ်းၸႂ်းတၢင်းဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈၵေႃႈၼႆ မိူဝ်းၸႂ်းတီႈႁိူၼ်းၼႆႉ မိူဝ်းၼွၼ်းတီႈပုၼ်ႉၼႆႉ တၢင်းပုၼ်ႉၼႆႉ ႁမ်ႉမီးၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ တေၼွၼ်းၵေႃႈ တူၺ်းၵၢင်ႁၢဝ် ႁိူၼ်းၼႆႉ ပေႃးပွင်ႇၵၼ် တူၺ်းၵၢင်ႁၢဝ် ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ မႄႈၼမ်ႉၵေႃႈ လႆၵႂႃႇ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ။ ၵေႃႈၼႆ ပေႃႈသမ်ႉထၢမ်လုၵ်ႈၸၢႆးမႃး လုၵ်ႈၼႆႉဝႃႈ မႃးလႄႇဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈၼႆႉ ၼႂ်းၸႂ်ၸၢႆးပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆႉ လုၵ်ႈၸၢႆးလၢတ်ႈတီႈဢီးလူၼႆႉ ဢလူဝ်းဝႆႉ ၸၢႆးမႃးလႄႇဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈၼႆႉ ၼႆဝႃႈ ၸၢႆးၶုၵ်းၸႂ်လႄႈဝႃႈ ႁဝ်းၽၢၼ်မွၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ်ၼႆ ၸၢႆးႁဝ်းႁူႉမိူဝ်ႈလဵဝ်ဢေႃႈ ၼႆဝႃႈ။ လုၵ်ႈၸၢႆးလၢတ်ႈ ဢေႈ ႁဵတ်းသင်ဝႃႈၽၢၼ်ၼႃႇ၊ ႁဝ်းမီးႁိူၼ်းပဵၼ်ၸဵတ်းၸၼ်ႉ ယူႇၼႂ်းဝဵင်းၼႆဝႃႈ။ ႁိူၼ်းႁဝ်းမီးၸဵတ်းၸၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇႁၼ်ၵၢင်ႁၢဝ်လူင် ၼႆဝႃႈ။ ၵႃႈၼၼ်ႉတႄႉ လႆႈတူၺ်းလိူၼ်တူၺ်းလၢဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ႁဝ်းမီးမေႃႇၼမ်ႉလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉၵွၼ်ႇၵူၺ်းၼႆ ၵႃႈၼၼ်ႉတႄႉ မီးမႄႈၼမ်ႉလူင်လူင်။ ဢေႃႈ ဝၢင်းၵူၼ်းၸွမ်းလွင်ႈသိူဝ်းၸႂ်ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ မေႃၸူမ်းၸွမ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ပေႃးမေႃၸူမ်းပိူၼ်ႈၼႆၸိုင်ၼႆႉ ၶူဝ်းဢၼ်ႁဝ်းႁႃမႃးၼႆႉ တႄႉၵေႃႈ ၶဝ်ဝူၼ်ႉတူၺ်း တႃႇတေလႆႈၶူဝ်းၼိုင်ႈၸုမ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇငၢႆႈၼႃႇ။ ၶတ်းၸႂ်ၶႂ်ႈလႆႈမၼ်း လႆႈသႂ်ႇဢဵၼ်ႁႅင်းမွၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ် ၶူဝ်းၼိုင်ႈၸုမ်ႇၼႃႇ။ ၽိူဝ်ႇလႆႈမႃးၼႆႉ ႁဝ်းလိုမ်းပႅတ်ႈလႃႇၼႃႇ ႁဝ်းၶိုၼ်းၶႂ်ႈလႆႈၼိုင်ႈၸုမ်ႇမႂ်ႇ။ ဢၼ်ၶႂ်ႈလႆႈၼိုင်ႈၸုမ်ႇမႂ်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇၽိတ်းၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ မိူဝ်ႈပႆႇလႆႈၶူဝ်းၸုမ်ႇဢၼ်ၼႆႉလႄႈ ႁဝ်းၶတ်းၸႂ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ႁဝ်းသမ်ႉလိုမ်းမၼ်းပႅတ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉပွင်ႇဝႃႈ ႁင်းလႃႇၼႆႉ ႁဝ်းသိူဝ်းလႆႈ ႁဝ်းသမ်ႉၶႃႈတူၺ်းၶၢမ်ႈပႅတ်ႈလွင်ႈသိူဝ်းၼႆႉဝႃႈ။ ႁဝ်းလႆႈၶႆႈၼႄ လွင်ႈပိူင်ပဵၼ်ၸဝ်ႈသြႃႇပႃးၼိုင်ႈၼႃႇ။ ၸဝ်ႈသြႃႇၼႆႉ ပဵၼ်ၸဝ်ႈသြႃႇပႃးၼိုင်ႈၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈႁဵတ်းၵျွင်းၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈယူႇၼႂ်းထိူၼ်ႇ ယူႇတီႈလႂ်ၵေႃႈ ယူႇၼႂ်းထိူၼ်ႇၼႆႉ။ ၼႂ်းထိူၼ်ႇၼႆႉ သမ်ႉၵႆတၵႃႇၶဝ်ၼႃႇ။ ႁဵတ်းၼႆၵေႃႈ မၼ်းႁဵတ်းမၢၵ်ႇဢုတ်ႇၼႆႉ ႁဵတ်းတင်းၵူၺ်းမူတ်းမူတ်းဢႃႈ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵေႃႈ မီးႁဵင်လုၵ်ႈဢႃႈ၊ မီးလၢႆလုၵ်ႈၵေႃႈ မီးႁဵင်လုၵ်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မၼ်းသၢင်ႈၵျွင်း တႃႇမၼ်းၸဝ်ႈလီယူႇၼႆႉ သၢင်ႈႁင်းၵူၺ်း သၢင်ႈ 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 သၢင်ႈၼႆႉ မၢၵ်ႇဢုတ်ႇၼႆႉ သဵင်ႈၵႂႃႇတင်းႁဵင်လုၵ်ႈ၊ ၵျွင်းၵေႃႈယဝ်ႉ ၵျွင်းၵေႃႈယဝ်ႉၵႂႃႇ မၢၵ်ႇဢုတ်ႇၵေႃႈသဵင်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၽိူဝ်ႇယဝ်ႉၵႂႃႇၼႆႉ မၼ်းမႃးပႆပၼ်ႇတူၺ်းၵျွင်းဝႃႈ လူဝ်ႇဝႆႉယဝ်ႉၵႂႃႇဝႃႈၼႆႉ လႆႈၵျွင်းၵေႃႈလႆႈၵေႃႈ မႃးတႄႉ လူဝ်ႇၼင်ႈတြႃး လူဝ်ႇဝႆႈၽြႃး လူဝ်ႇသွၼ်လိၵ်ႈၼႆႉၵေႃႈ လူဝ်ႇႁေႃးတြႃးၵေႃႈ လိူင်ႈလႄႇပႆပၼ်ႇႁဵတ်းၼႆ သမ်ႉၵႂႃႇႁၼ်ယၢမ်းမၢၵ်ႇဢုတ်ႇလုၵ်ႈဝႃႈၼႆႉ သမ်ႉမိင်ႈဝႆႉဝႃႈ ဢၼ်ႁဵတ်းၼႆႉၼႃႇ ဢွၵ်ႇမႃး 1000 လုၵ်ႈၼႆႉၼေႃႈ 999 ၸႂ်ႈႁႃႉ ဢၼ်လီၼႆႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ၵွႆၼႆႉ မီးၼိုင်ႈလုၵ်ႈဢႃႈၼႃႇ မီးလၢႆလုၵ်ႈတၵႃႇႁဝ်းဢႃႈ မီးၼိုင်ႈလုၵ်ႈ။ ၸဝ်ႈသြႃႇၼႆႉ ၸႂ်ဢမ်ႇလီဢႃႈၼႃႇ လူဝ်ႇဢိူၺ်း ၵဝ်ၵၼ်ႁႄႉတင်းၵၼ်ၼႆၼႆႉဝႃႈ လူဝ်ႇၼႆႉ ပေႃးလူဝ်ႇလီမူတ်း ဢဝ်ၵိုတ်းလုၵ်ႈမႂ်းဢဝ်ၼႆၼႆႉ ႁၢင်ႈၸႃႉၵႄႈလႃႇၵျွင်းဢဝ်ၼႆၼႆႉ ၸႂ်ငူမ်ႇသိူဝ်းဝႃႈၼႆႉ ၼင်ႈတြႃးၵေႃႈဝူၼ်ႉ လွင်ႈမႃးႁဵၼ်းလုၵ်ႈၼႆႉ သွၼ်လိၵ်ႈၵေႃႈ ႁေႃးတြႃးၵေႃႈဝူၼ်ႉၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ တေႃႇတၵႃႇၶဝ်ၵေႃႈ မၼ်းငူမ်ႇသိူဝ်း ပေႃးတၵႃႇမႃးၵၢပ်ႈသွမ်းမႃး မႃးလႄႇမႃးၸႂ်းၼႆႉ မၼ်းတေဢွၼ်လီ ၼၼ်ႉၼႆႉဝႃႈ ၵျွင်းမၼ်းၸဝ်ႈယဝ်ႉၵႂႃႇ။ ပေႃးၵႂႃႇပႅတ်ႈတီႈမၢၵ်ႇဢုတ်ႇဢၼ်ၵွႆၼႆႉ မၼ်းၵႂႃႇႁႄႉဝႆႉတီႈဝႃႈၼႆႉ ၵူဝ်ပိူၼ်ႈႁၼ်။ မၢင်ပွၵ်ႈၼႆႉၼႆႉ ပေႃးမၼ်းႁၢင်ႈၸႃႉၼႆႉ ၸွင်ႇႁဝ်းၵူဝ်ပိူၼ်ႈႁၼ်။ ၵူဝ်ၼႃႇ ပၼ်ပိူၼ်ႈႁၼ် ႁႄႉဝႆႉ ႁႄႉဝႆႉ ႁႄႉၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈႁႄႉဝႆႉ။ တၵႃႇမႃးမိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈ မၼ်းၵႂႃႇႁႄႉၼႆႉ ၸႂ်ၼႆႉ ဢမ်ႇသိူဝ်းဝႃႈ။ ၵူၼ်းၼွင်ႉၵျွင်းမိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈ ၸႂ်ဢမ်ႇသိူဝ်းဢိတ်းၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉၼႆႉ သမ်ႉလိူင်ႇလႄႈ သမ်ႉမီးၶူးသွၼ်ၵၼ်ၸွမ်ၵေႃႉ ပဵၼ်တႆးၵေႃႉၵဝ်ႇမၼ်းၸဝ်ႈ မႃးလီမၼ်းဝႃႈၼႆ။ တႆးၵေႃႉၵဝ်ႇၼႆႉ ၽူဝ်မႃးၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈၵႂႃႇပႆတူၺ်းႁင်းၵူၺ်း တၢင်းမၼ်းႁၼ်ၼႃႇဝႃႈ ၸဝ်ႈသၢင်ႇဝႃႈ မႃးႁဝ်းဢွၼ်သူၵႂႃႇလီတူၺ်းလူးၼႆဝႃႈ ၸွင်ႇႁဝ်းႁဵတ်းဢဝ်ၼႆၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈလီၸွမ်းၵၼ် ၵႂႃႇၽႅဝ်တီႈပုၼ်ႉ မၼ်းၵေႃႈႁႄႉၵူၼ်းတႆးၵေႃႉႁၼ် တႆးၵေႃႉႁၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၵေႃႈၼႆဝႃႈ ႁဵတ်းသင်ၼႃႇ ၸဝ်ႈႁဝ်းၵႂႃႇႁႄႉႁႅင်းၶႃႈလႃႇၼၼ်ႉၼႆဝႃႈ ဢေႃႈ ဢလူဝ်းဢိူၺ်း တီႈဝႃႈဢမ်ႇလၢတ်ႈၵေႃႈ ႁႂ်ႈပဵၼ်တႆးၵေႃႉၵၼ်ၼေႃႈ၊ ပေႃးလၢတ်ႈၵေႃႈလၢတ်ႈ ႁႂ်ႈၶမ်ဢူၵ်းၶမ်ၸႂ်ႁႅင်းၼႃႇၼႆဝႃႈ။ မၢင်ပွၵ်ႈမၢင်လႂ်ၼႆႉၼႆႉ ပေႃးဢၼ်ႁဝ်းၶႂ်ႈလၢတ်ႈၼႆႉ လႆႈလၢတ်ႈၼႆႉ ၸွင်ႇၶမ်ဢူၵ်းၶမ်ၸႂ် ၶမ်ဢူၵ်းၶမ်ၸႂ် ၶမ်ဢူၵ်းၶမ်ၸႂ်ၼႃႇၼႃႇ။